بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Мехкара вежарий, воккха, зӀамига бусалба малар. Хоза дӀабодаш латт вай мархий бутт. Хоза Ӏамал еш, хоза бохк нах. Дикадар хаздалар. Хана тӀа хьавалар, дий хьона, комал вохсаг. Бусалба нагахьа дог гӀозале хӀама далар хьахаза яхаш, дуӀаш деш даха халкъ. Из тайпара кхаъ бар вайна, дий хьона, бена, вай сатувсаш, вай лехаш-лехаш, вай дехаш долча дикача хӀаман тӀехьа, дий хьона. Цу дикача хӀамах, дий хьона, кхаъ бар вайна, дий хьона, укх деношка бенар. Укх шин шера, дий хьона, ла кер боацаш, балин даьнна, цӀенача наха новкъа долаш, бусалба наха юкъе дукха, дий хьона, зуламе долаш латт, дий хьона, лаьтта бахьан долаш. Вай везача нохчаша, дий хьона, юкъе талха латт моттиг я, из бахьан долаш, дий хьона, адамашта юкъе латт цатоам я. Цу хӀаман, дий хьона, мархий бутт ма бий вайна аьнна, дий хьона. Вай мишта тайпара дале а, чӀоагӀа оамал хила йолаш къам да вай дар. Дикан Дала ма йоахий аьнна, дикан ма дий ер аьнна, дий хьона, маьрша хӀама хьадийша йиш йолаш вац саг, дий хьона, вайга юха ца хьожаш. Из хургдолга ховшшехь а, вайна юкъера ши саг, дий хьона, са нохчий парламента председатель Мухьмад яхаш ва из, Даудов. Цо хьадеш къамаьл, цо, дий хьона, бусалба саг болаш волча сага, дий хьона, дог сомадоаккхаргдолаш хьадеш къамаьл, дика хӀама, дий хьона, нигат деш, дий хьона, арабаьнна хьалбаха, хӀанзалца цхьа саг Ӏо ца ховш, екъан латташ я ер моттиг, дий хьона, кӀезига хьавӀашагӀбовла аьнна, дий хьона, цу Мухьмада вӀашагӀкхетар даьд. Цхьаккха лоархӀаш да хӀама доацаш, дий хьона, дӀачубаьнна салам далча хана денз, дий хьона, хьаара баллалца мел долаш дола хӀама, дий хьона, хьахьекхад. Хьадаь къамаьл бӀаргадайнад. Вокх Мухьмада хьадаь къамаьл бӀаргадайнад вайна. Цу чу, дий хьона, ала хӀама доацаш, дий хьона, озабенна лелаш, малагӀа дика дар дар хьо ахана яхаш, гӀулакхаца, эзделаца, дий хьона, цига, дий хьона, цу чу кхестача кагий нах бӀаргабайнаб вайна, дий хьона, цу чу болхлой бӀаргабайнаб вайна. Цу чу доаца гӀалгӀашца моастагӀал бӀаргадайнаб вайна. ТӀаккха вӀаштӀехьа вар ший дог уйла, дий хьона, нигат, дий хьона, бусалба дар, иман чу дар, гӀад ца бахача валлалца. ГӀад баха бар нах. Кхы а хӀама бар цу чу. ХӀанз тхона гуш йолаш я, дий хьона, виртуальни сети яхаш, цу интернета чу ма дий ший мел долаш дола хӀама. Малх хьалкхийташ, Ӏочубуззалца, дий хьона, цу чу, дий хьона, латташ долаш дола, дий хьона, гӀийбаташ, цига вӀаши еш йола яппараш, цига деш дола халахетараш. Веза хинна волча Даьлах ца оалаш, фу да саг аьнна хьона хетача хана, бӀаргадайча терко дацар аьнна хьо Ӏочухьежача, хьона дуне дагадоацаш дола хӀама, дий хьона, цига хьона Ӏоткъуд дола хьа хьадетташ. Цхьа гаьӀ йилла юха ца боалаш, укхазара дӀадетташ. Цхьаккха хӀама, дий хьона, уступать деш, цу хӀаман тӀа, дий хьона, кӀал ца дусаш, дий хьона, укхазара дӀадетташ, из хьона гуш да бехк дохьаш. Из моттиг ирча латташ. Веза хинна волча Даьлах, дий хьона, чӀоагӀа къахетам ба кхера. Ма чӀоагӀа никъ ба са шинне баьхьар. Сона ма хой, цар ла дезаргдар. Цудухьа со морги, дий хьона, вай сом хила деза, вай кийча хила деза вай. Вай вӀаший моцагӀчунна дика ма довзий вай. ХьацӀакхаьча ди даьнна дац, дий хьона, цергаш хьекхаш ца боалаш, дий хьона, дика гӀулакх да яха. ДӀахо хьажа, дий хьона, хьанна фу оал хьажа, дий хьона, начнём не торопясь, яхар мо. Хьадоладаьд, дий хьона, вай хьежаш да, ер хьона гуш долаш да. Е гӀаскхий, дий хьона, торпедирование оал цох, дий хьона. Цу хӀаман, дий хьона, эшам бе, из гӀулакх кӀалдита. Из, дий хьона, иман чу болаш бола нах, дий хьона, хьалаьца, дий хьона, хьаболабе, из никъ юхьиг, дий хьона. Из, дий хьона, юха а яь, из никъ дӀахо гӀоргбоацаш. Из хӀама дохаде аьнна, дий хьона, орц даьннад. Вай мехка Совет тейпов яхаш, дий хьона, организаци яр. Цхьан хана, дий хьона, Идрисе, цига, дий хьона, мехка кхеле ханаш, вай къонахаш, дий хьона, хьай езарза аьнна. Со шера, дий хьона, цу мехка кхеллай, цу Совет тейпов яхача названеш духьал ва. Тхьовра заман чухь, дий хьона, ер вай туземцы яхар, дий хьона, вай, дий хьона, второй сортни хеташ, дий хьона, дийшача наха кӀезига боландаь. Современный, дий хьона, политическая мысль, дий хьона, яхаш да аз, дий хьона, говзал, дунен говзал вайца йоацандаь. Вай цу дашаш, дий хьона, тӀаккха цӀераш йолаш, цу хана, дий хьона, как-то, дий хьона, вай юхь а дар, дий хьона, сохранить де гӀерташ, дий хьона, дӀахо карара ца дала гӀерташ, цу хана лелаяь йолаш, дий хьона, институташ, вӀашагӀдехкаш да, дий хьона, хӀамаш. Цу вайна бе пайда бац, это не современный, так сказать, институт вообще, обществоведения. Но это моё личное мнение, и оно, я просто так лишний раз подчёркиваю, да, не такие организации должны выражать сегодня политическую волю общества. Но это второстепенно. Тем не менее, тахан вайна дукха болча наха езаш констатируют. К сожалению, мы дальше не ушли. Хьаяьй ераш. Мехкал йолаш я тахан, дий хьона, Совет тейпов йолаш я. Совет тейпов, не будем вдаваться в детали, дий хьона, но сегодня оказались, так сказать, во фронде. Неважно, но факт то, что сегодня в Совете тейпов, дий хьона, хьавӀашагӀъелла совещани, селхан цӀабаьхка, кхаъ хинна, дий хьона, телефон, дий хьона, лаца могаш, дий хьона, царна, дий хьона, кхаъаш доахаш, дий хьона, нах баркал яхаш латташ. Цу Совете тейпов нах баркал яхаш телефонаш етташ, Даьла раьза хилва шоана яхаш. Ӏохайша совещани я, Ӏоешаш, дий хьона, цхьа обращени, дий хьона, укх шера мара, дий хьона, Совет тейпов мара, къаман хӀама, дий хьона, арадаьккха цхьаннахьа даха йиш йолаш дац, дувца йиш йолаш дац, ераш ба ма уполномоченный бац. Вполне осмысленно. ТӀаккха фу яхилга да из? Значит, бокъо яц къамаьл де яхилга да из. ТӀаккха из дӀадаьннад аьлча, дий хьона, дукха ха яьнна яц, дий хьона, сутки яьнна яц, дий хьона, Ӏохайна Хазбига Мухьмад яхача оппозиционер. Отташ санна, отташ вужа цу тайпара къамаьл. Цун дика хов, цига нах цӀабаьхкалга хов. Из къамаьл оттаденналга хов, нийсденналга хов. ЧӀоагӀа безаме, дий хьона, дагме, адамий дегаш Ӏодежад хов. Ӏадиллалга хов. Ӏохайна, цул хьалха дӀа, дий хьона, къамаьл даь болаш ба, хьабаьхка, дий хьона, яхкхе мехкара, дий хьона, орц хул, дий хьона, цига хьаэтта, дий хьона, по факту шоай дар йоах цар. Ала бокъо йолаш ба уж. Ну, цар ала мегаргдолаш къамаьл дар цар даьр, дий хьона, дӀа, дий хьона, фу йоах хац, Ӏо Ӏаш кхассал, дий хьона, лаьтташ хьадаьча дай. Ну, кӀезига духьа, дий хьона, шоай, цхьа, видимо, дий хьона, тоже, дий хьона, царна тӀехьа латта хургба-кх цар уж, дий хьона. Из мархий бутт дагабоаллаш, цо маьрша дӀабода. Цар даьча къамаьлага кӀезига сатийха, ший ала дале, потом цу оалаш, дий хьона, запредельно оал гӀазкхаша. ТӀехьа боарам боацаш. Мо из къамаьл да. Саго, дий хьона, викал ваь вац мархий бетта из де. Ну, вуча а хьахинна латтача хӀаман тӀа из керда даь бер мо, дий хьона, лораде дезаш да, из хьун гуш да, дий хьона, совгӀат, дий хьона, из моттиг. Цхьа шозза нах юха тӀехьара тӀа а баха, кхыбараш хьавӀашагӀкхийтта хьалдаха. Уж Ӏохайша, из хьалхашка мо, дий хьона, адамий бӀарг белабеш, дий хьона, Ӏохайша, из дӀагаьнадаларах кхераш из хӀама. Дехьа-дехьа из чу а ца тохаш. Ӏо, дий хьона, цу гӀулакха, дий хьона, из Ӏоткъам хинна, дий хьона, из хьун гуш я, дий хьона, юхьиг, дий хьона, хьалаьца, ер хьавӀаштӀехьа яьккха, ераш хьалбийха, укх мархий бетта укх дикан дергдар вай яхаш хьакхайкаш волаш ва из, дий хьона, председатель парламента корзагӀа ца воаккхаш. Ший Мухьмад Хазбиев вайна гуш ма дий хьона, цкъа касса да хьона, цун цӀагӀа ваха вахаш, кхо шу да аьнна. Новкъост хиннав ер. Что там его подвигло лично, так сказать, вызвать с его стороны такую реакцию? Укх чу малагӀа фу духьал Ӏаш деттар хац сона, но он ший бала хургба из. Цхьа хургда он де. Но он, хьона гуш долча мехкача наха а де хьона, хӀана бу из тийша болх? Вай де хьона шарӀе даха мишта деза? Ха, из харцахьа даьлга, дийца доагӀалга, из тийша болх болга. Даьла лув лур веза. ШарӀе ма веза. Зуламе дог ха ма деза, Мухьмад. Фу тӀа леладе. Аз давно белгалваьккхав хьона. Цхьаболчар хьалха хеставеш де хьона, из де хьона Ӏохувш, Ӏам де хьона царга меттел, сона дагадоагӀаш Ӏохувш гӀалгӀашка. Шо саг цӀагӀара ара ца воалаш, хана яхьаш, хоза пилги летташ де хьона, из хьай. Хоза хӀама ала гӀерташ де хьона, хьо гӀалгӀай къонахий. Хьа къамаьл де моттиг из я де хьона. Другой раз хьона хьа духьал ца дахьа, из даг ца доху, хьа дӀаяха аз хьона. Из даг ца доалаш вац. Хьа хаьттадий Ӏа, хьо у малх валлахь, хьо цӀа валлахь, укхаза доаллар хьона балийна даьнна, хьо араваьнна де хьона, хьо новкъосташ ба яхар, из ма хӀама цӀолаш санна. У мехка цу хьалха даьллар. Хьо юха цӀа вале гӀерташ ва де хьона, Аушев Руслан де хьона, у мехка де хьона, тӀехайна де хьона, у мехка де хьона, на фоне де хьона подвигов де хьона, на общей кавказской проблеме, у цӀагӀа де хьона, у беженцы, у цӀагӀа даьллар де хьона, ший безам бар деш воалача хана. Е къам цу хана декъадеча хана. Мичахьа вар хьо? Парламент дӀакъайла де хьона, ший безам бар дуда аз ма даьдий, аз де да аз Ӏохайнача хана де хьона, цӀа баьхка де хьона, укхаза де хьона, укх наьха сардамашта де хьона, духьал латташ де хьона. Мегаргба нах, последний выход дерза де хьона цу хана яр. Укх наха хьаарабаьнна. Цул тӀехьагӀа у мехка бала моттиг йитанзар цар. Хьаарабаьнна, фу хӀу ду валан, хьа да баьхка, шоттиг дин парламент хьаийла. ДӀабаха нах у мехка лийнаб. У мехка дика му мала ханча метте хьалатташ де хьона, фу деддар хьо, мала фу деддар хьо, мича хьанийс деддар хьо, яхьар бала болаш. Цхьацца дош хьа мара кӀал да талин нах болаш. Ханаржин милан дан дӀабахараш даг боху беза. Шо бен шей се сахьалдаллалц де хьона, цхьа яӀ йилла шейна аьттув, на шей дезал хьаьчцаш бахьан долаш де хьона, кацалуш, шо хьалаьцан дикъ дӀа а бихьа, ба бен дӀабаха. Дала дегӀал болаш, гӀозот буш. Сунех духьа кӀезиг духьа лоравала веза, иштта тайпара къамаьл деча хана. Эбар зял махи говар сумик ахида дац, а деш дол къамаьл. Аз дер хас. Хьагуж Мухьаммад дац, балам хьагаб хьан ден. Низ беб. Хесту вяв хов, проблемы были серьёзные, но у всех они в той или иной степени. И сегодня мы видим, да, только ж багаж был. Но Ӏа деш дол къамаьл дийна дагадохац. Фу леладу? Мича тайпара Ӏойой де хьона бусалба наха Ӏа деш дол къамаьл? Сабар схал ма дезий. Са ворхӀе да де хьона, ноанахой, даь-ноанахой де хьона. Хьа бу тӀагар бу аьле, из цхьа приём ю вай кестер. Оаш тхо ма бийса мел болба гаргара нах аьле. Техе духьаш Ӏочу техе де хьона. Лод доацаш хӀама да аьле, са ноанахой иштта ба, са уж ба, са уж ба, уж ма аьле. Ӏа ховш вай. Хьо адмий бала кхоачаш вале, хьо де хьона политикой заниматься деш вале, хьан де хьона выбораш де хьона штаб хьайилла вий хьо. Нагахь санна Ӏа е зама хувцалга Ӏа ца зой, хьо пайда бе саг вац политике. Оаш тхо шоай дош хьааьннад. А хургдац, тхона хетар мара хургдац, шо гӀалгӀай хургда яхар пайдана дац. Тахан де хьона царга тхо оаш тхоай да, вай вайнах да яхе, вай кулгаш дӀалестор яхар пайдана хургдац. Вай дувнаш дуур яхар пайдана хургдац. И притом зачастую къера. Сона хайна ма дац хӀанз мара. Хайна дац хьа ха безам боацандаь. Сона хӀана хов из де хьона, со сакхетарг хилча хана дац, оаш тхоай де хьона, тхо оаш тхоай де хьона, шахьар йолаш тхоай де хьона, тухум долаш тхоай де хьона, моттиг йолаш лийннад яхаш де хьона. Цар хьадувцаш да полушутку и полусерьёзно. Сона хӀана хайнад из? Кхычарна хӀана хайнад из, которые молчат? Селхан самлина шоай фу хӀоттаденна доацаш да мискаш да хьона, шоай тӀа а баьхка тахан Дала аьттув баьккха юха хӀама хьаэттаб да хьона. Ялхи да хьона тайпан нах. Цар да тхоай дош тайпара орстхой да тхо аьлча, малав царна бакъуллаг йоацар? Царна никъ бехк болар малав? Кто это может запретить? Дера да, укхаза нохчашкахьа саг ва. Из низ баа ма бац. Нохчашкахьа шаьра йоах да хьона, тхо нохчий да. Алхьамдулиллахь. Алхьамдулиллахь. Вайна бе дац хьона, иштта нохчий хинна, орстий хинна, вай нах ба уж. Цар нохчий яхача, нохчий болаш бахьа беза. Но вайчар тхо орстхой да йоах. Так сложилось по наитию, что хьадоагӀар да ер, что у нас фамильные, так сказать, ценности, фамильные клановые интересы всегда превалировали. К сожалению, из долаш да. Къаман гӀулакх, тайпан гӀулакх хьалхадаьккхачул тӀехьагӀа да хьона, къаман гӀулакх хьахила деза хьай аьле да хьона, чу вахе да хьона, ший тайпан гӀулакх да хьона, хьалдоаккхаргдолаш да хьона, сиха да хьона, гӀайгӀа бийза, кӀалгӀа даьнна, шоай хӀама чакхдоаккхаргдолаш. Ер декъала ваьв, ер къонах ва, ер хьаькъал долаш саг ва, ер хьалха вала веза аьлча, наха хьаьша да хьона, куцала да хьона, корта лоцбе, чу вахе, цун уллув латташ вола да хьона, цул да хьона эсалагӀа волаш вола саг да хьона, ший тайпан вале, из хьаким волаш вола, фуннагӀа да хьона, хьалхавоагӀаш вола, фуннагӀа да хӀама хьаду гӀалгӀачо. Не надо объяснять. Хоза къамаьл, хоза къамаьл ма дий, дар иштта да. Так, это разные подходы. Вайгахьеи, вай вежарашкахьеи. Там всё-таки Кавказская война, тяжёлая истребительная война, многие вещи в ментальности чеченцев продвинула дальше, чем у нас. У нас же оно ещё пока в качестве стагнации буксует. Приоритет национальных интересов. Так. Это и послужило тем, что сегодня орстхой говорят: «Тхо сиха де, тхо гӀалгӀай де ма гӀерта». ГӀалгӀай бе ца гӀерташ, тӀаккха бац яхе. Уж шоаш болча тайпара вай санна ингуши яхаш йолаш ба да хьона, шоай названи лораергйолаш, укх республика хьашт лораергдолаш. Укх республика да хьона даха шоай долга ха а ховш да хьона, из республика ответственный шоай елга ха а ховш да хьона, мегар тӀа хьаховш деза вай да хьона. Ах, вайнах халча тоъаргда вай да хьона, но ингуши яхаш да хьона, цаӀ дийрий вообще да. Национальный проект один у нас, да, перспектива одна у нас, да. Это приемлемо. Надо сделать всё во имя мира. Шо дац яхар вай дагӀара, да халхе деррига гаьна даларе, тахан муш дӀакъовлабенна дагӀаш да. Съезд, фуннех да, Всемирный конгресс яхар вӀашагӀтеха йоах. Как это? Какой это Всемирный конгресс, да хьона, когда да хьона почти да хьона 35% да хьона части народа отсутствует, представителей? Совет тейпов проводит съезд Назрани, акхар да закон да хьона, цхьа вац, цхьа вац, цхьа вац да хьона. Цо и доккхал дакъа вац, цо дум валаш. И народа воля яц. Это не воля ингушского народа. Это воля, да, галгаевцев. Но не ингушского народа. Не путайте два этих термина. Это теперь уже совершенно разные, так сказать, понятия по своему весовому значению и содержанию. Из вай кхетадой, дӀахо нийсгӀоргда вай. Идут сложные процессы ещё сегодня формирования, ещё мы до конца ясно не утрясли эти вопросы. Какие экскурсы? Фу чу детташ хӀамаш, какие угрозы, мугрозы, оскорбления? Дин это хӀама аьнна деце, Мухьаммад, хьогуса. У тебя самовыражение, Ӏа деш да къамаьл да хьа дин оскорбительный, это тон. Мича къам даьд аз, где это эти жесты куру? Ну, объясни ты нам. Мичахьара ден тхуз, на каком основании? Где наши подвиги? Мы с тобой обязательно встретимся, и есть у меня к тебе вопрос и по другим позициям нашим. Но здесь неуместно, мы сейчас конкретный случай говорим. Хьан бух ба, хьан бух ба, хьан юхь герди? Можно было тебе оппонировать в обычном режиме. Не ты первый, а хоть муцар чиндейн. У тебя есть там право судить об этих вещах. Аз дувца бокъо йоацаш бакъ узна, гадати яхьа, чаш нуц ховш. Мы говорим о сути, содержании. А к тебе есть вопросы. Они возникли даже у твоих вчерашних товарищей. Тем сложнее они. Почему? Потому что сел хьона цар вошаве, свидели яхаш. В твоем становлении как политика они сыграли достаточно серьёзную роль, Мухьаммад. Хьо цига чечен, хьо цига Ӏоваха, цар поддержка яц хьона, тӀехьа мара, здесь тебя серьёзно никто не воспринял. Ты был жертвой очередной будущей этого нашего товарища, который там восседал. Дала къахетам бе. Цун низагӀа кӀалхарваьккха. За это время как-то поднатореть, да, ты сформировался. Не понял, хӀанз фу хиннад, за что, почему ты рушишь эти свои, так сказать, опоры? Но это второстепенно. Возвращаясь к главному. Яхьа мел моастагӀал хьалелда. Акхарна хьалха вала везаш ма варий. Акхарна уллув тӀаотта везаш ма варий. Это вопросы, на которые тоже людям надо ответить. ТӀаккха къам бе ма гӀерта, кровный месть объявить даьнна, официально хьакхайкадаь дац цар. Цига дийхьа шортига хьалваха. Хьалваха дийхьа, тахан дийнахьа уже низ кӀалдаьнна дале дийхьа, шортига дийхьа Совета тейпе багӀаш бар дийхьа. Бахьауддин Нальгиев хьалха волаш. Шортига хьалдаха дийхьа. Новкъостал де деза моттиг дийхьа, дӀанийсъе. ДӀанийсъе деза хӀама, дӀадерза деза хӀама. ХӀана аьлча, цар хьаяхар корта бола къамаьл да. Цига хьалдаха бераш урсилгаш дӀачухьожа атта яха къамаьл. Мишта яхаш. Фу къамаьл да из? Кхо дакъа Ӏадиллад. Безотносительно сейчас, цаӀ ма вац, наьна воӀ дӀавеллав, шийга да пост латташ ва кӀаьнк. Ну, ераш-м цхьа гӀазот ду яхаш, цхьан шоай дийхьа, цхьанне дийхьа, тоже там кто-то, моцвахчун должен за них тоже ответить. ДӀагур бо бен, баха-баха шоаш леладер дийхьа, долгар шоай цхьа мах бе лелаш нах хӀама бий дийхьа. Шоаш леладер цхьа Ӏамхеташ. Уж дӀа Магасе круг дийхьа, гӀалгӀай дийхьа, кегий нах ба бераш. Безотносительно царна бемача, цар хьадеш ма дий. Ераш милиционераш ба аьле дийхьа, вайна. Уж гӀалгӀай ма бий, нохчий ма бий, бусалба нах ма бий. Уж дийхьа, да-нана долаш дийхьа, шоай ламаз дола, марха дола нах ма бий. Уж эшаш ма бий. ТӀаккха из дийхьа лоаллац наха. Нийсса хов царех фу хиннад. Бе дац. Хьо цига ца водаш хилча. Ӏа тахан дийхьа баьча баар, хьо гӀерташ бар цига ца бохаш хилча. Хьо, уж ца бохаш хилча, ца бохаш вагий цига? Ответь мне. ЦаӀ ваха везий цига? Тайпан нах орцах баьнна, шоай дог гаьндаьнна додаш хилча дийхьа, цаӀ ваха везий цига дийхьа хьакхайкача? Корта тӀа цӀогги долаш хила деза вай, дӀадеш дола къамаьл. Дера хила деза. Жоп дала деза. Но на этом разводить пиар, цо дийхьа, Ӏа дийхьа, хьайна дийхьа тӀехьа леге аьлча, из нийса дац. Ты ошибаешься. Сейчас события разворачиваются совершенно в другом, так сказать, качестве. Ну, хӀанз выбораш хургьяц. Вайна кхоана фу тӀакхоачаргда хац. Тем более белгалдаьнна долча вайна фу тӀакхоачаргда хац. Цудухьа сиха ма ле. Сиха ма ле дийхьа, абы на чём яхаш да дийхьа. Шо укх юкъе хьа Зязика волча хана денз хьа юкъе даьнна. Оаш дийхьа, хьа мел долаш да хӀама дийхьа, вот на этом грани риска дийхьа, на сомнительных вещах дийхьа, шоаш дийхьа, афера навоевать деш хӀама леладу оаш. За уши притягивай дийхьа дела. Беркат мала оаш леладечох даьнна дийхьа, вай шиъ вӀашагӀкхийтта аза духьа. Не хочу я здесь пространно уходить от темы. Оаш леладаьр дикан хиннадий аьнна, оаш это. Но цхьа хӀама да аз хьога. Хьалха Даьла шоллагӀа шу бахьан долаш, из курсик атхар. И единственное прощение тебе только за то, что ты единственный нашёл мужество сказать: «Ер дӀаваьккхача мухларир». Цо хьайна даьр, цул тӀехьа, цунца хьайна нийсдалар ховш, хьона наха ма хой, чё там. Ахьа мел лайнари, ахьа мел бихьа никъ нуьйта из дукха, дий хьона, боаца беш. Сиха ма ле. Ещё не поздно, дий хьона, эту ситуацию щас вывернуть. Не поздно. Са, дий хьона, у вай, дий хьона, дувцаш дош, тахан со вот там, хӀама дийна, не поздно. Хьа вахтар вен, царна новкъостал хинна да отта везаш ва. Ма кийга дехьа. Ирча ма ваккха, хье ма ваккха, нах ма баккха ирча. Юкъе моттиг ма яккха ирча. Совет тейпов отдар аз. Совет тейпов, дий хьона, наха беза безаш, къурл боацаш, хьаькъал долаш. Цул совгӀа иман да нах ба сона бовзаш. Цу юкъе сона вовзаш, дий хьона. Особенно са дего хьатӀаэцаш дукха везаш, дий хьона. Бахьауддин ва Нальгиев. Къурейш ва Богатырёв. Вож дукха дагабагӀац сона, бакъда яц. Нах бувцаш, дий хьона. Ну, и помню я ребят, дий хьона, мехкахой хинна болаш ба кегий нах. Алхьамдулиллахь, ди кегий нах ба. Лаьтта ба, къаман яхь йолаш ба. Ну, ялх-ворхӀ саг вар, ер шиъ ва, тӀаккха кхо-виъ саг. Ну, бакъда яц, 270 тох хац, ну, 279 тейпов яхаш фамилияш, это, конечно, это очень серьёзный состав. Царех кхы бовзац сона. Кхы белгалбаьнна бовзац сона. Вовзаш хьалхаваьха шиъ, дий хьона, и тӀехьарча заман чухь цига арадаьннача хана бейза. Председатель, аз хьона гуш йола обращени хьакхайкаш латташ ва цига, дий хьона, Богатырёв, журналист. Ший наха хьа шиъ хьалхаваьккхаш, дий хьона, хьаэтташ, дий хьона, ший хьалха мел хиннав ховш. Хьал, Батыр, хьо вувц дика. Мехкахой, совет тейпов хьалха хиннай, массанахьа хиннача хьо дика вувц, вай вӀаши дика дувц. Цига кхы вала саг воацаш санна, аз хьай меттиге сайра яхаш, дий хьона, цига, дий хьона, хьо со ара болх араваьнна лелаш ма вий, ради Бога. Когда-то я тебе сказал: не играй в принципиальность, хьо журналист ва хьо. Ах, у тебя везде отношения, везде ты. Так и должно быть. Занимайся своей профессиональной деятельностью. Но не занимайся, дий хьона, принципиальными, так сказать, вопросами политики, не лезь и не обозначайся. Иначе, дий хьона, у тебя срывы, соскоки, и за это, дий хьона, подвергают тебя, дий хьона, критике. Нет, ты, дий хьона, из себя, дий хьона, выстраиваешь, дий хьона, серьёзного политика, дий хьона, последовательно цхьа хӀама леладеш. Цига волда худа хьа, это цигара хьа эхь ях къамаьл. Хьо мо къамаьл, дий хьона, артаса вож ваца, дий хьона, вай, дий хьона, мехка бӀарахьежа, дий хьона. Шоай боккхий нах, Далла хоастам ба, дий хьона, орцах бен. Ал дувца деза, дий хьона, уйла йоацаш, дий хьона, хьакхесса дош хӀанз. Цига лаьцача, царна лоацаргда. Ну, слава Богу, дий хьона, сихван аьнна, вай аьнна, дий хьона. Дусултас. Но аз кхоачам ба, дий хьона, что ты вызвал на себя огонь. Цар багара хьадена, ховргда вайна, дош хьадаьлча, дий хьона, хьо, дий хьона, Дальний Востоке находки кора воагӀаш ма хой вайна, мы знаем друг друга. Митингаш йолча хана, хьалха дезача хана, хьо мел, дий хьона, хьалха лийннав ма хой хьона, лаьтта ве. Фу къамаьл да хьадер, дий хьона, совет, и совет тейпов мара обращени вӀашагӀъеллай. Ну, видимо, согласовано хургья из. Но хьога деш дола аз къамаьл да, аз деш дола къамаьл, аз кхувсаш дола, дий хьона, из дош бахьан долаш. ХӀана аьлча, хала дилла оаш леладер. Дешилг кхес-кхесе, потом, дий хьона, корта хьачуэле, цӀом эле, дий хьона, латташ, дий хьона. Мел тӀеркӀий бетташ. А ши къамаьл деш хьа ма дий, ши дисаг. Совет тейпов а дар аз, дий хьона, из решени вынести яьй оаш. Саг бокъо яц оаха мара. Дера ем яц, со раьза вар шоана. Хултаг ма яцар. Укх шин шера шу хандаларе. Но шу дам дац. Даьла возалур дац. Даьла воккхалур дан дац. Шоана цига шо леладеш дар, цига дӀахайша баш гама гой, дий хьона, кто вами управляет. Наха юкъе дозуш ма дий вай. Ай, шел а шоай юхь яйтар новкъа да сона. Даьла возалур, Даьла воккхалур, Бахьауддин. Новкъа ма хет сона хьо цу чу вагӀаш. Муш хӀамаш леладеш. Я не говорю о том, что, дий хьона, обращение Ӏилин, дий хьона, о, мы не будем участвовать в выборах, и, дий хьона, обеду, дий хьона, чёрт попутал, Владимир Владимирович, я, дий хьона, обращение менять деш, ваш нах белбар дувцац аз. ХӀама йиккхача метте мичад шу? Хьалбаха цига из дов хан, дий хьона, ши кӀаьнк, дий хьона, из кӀаьнк вийвин, дий хьона, шоаш баъбин цига, из нохчашка дов эттача метте. Мичад шу? ХӀана дац шу? ХӀана даханзар шу цига? ХӀана даханзар оаш орц? Шу эшача метте хӀана дацар шу? ХӀана ваӀан дац шоана, дий хьона, таханара дийнахьа дай долаш, тайпанаш хержа-хержа, хьаховш, хьаховш ба нах деций шу цига? Обращение яхар фуд вай наха юкъе? Шун обращение сенна еза, хьан еза? Вай наха юкъе дийна дош ма дезий? Хьадеш дола дийна къамаьл ма дезий? Хьаэтташ саг ма везий, дий хьона? ДӀадеш дола къамаьл сел мах ма дий дӀаэтташ саг? Масса хӀама дале, хӀанз дале, дий хьона, дӀавахаш, дий, дӀавахаш, дий хьона, дӀадувца, къамаьл дувца дӀавахар саг. Фу дац шоана, хӀана дац шоана хила дезаш метте? Шо дац. Ӏалам нах бац хила безараш. Муфтият молчит, вы молчите. Конечно, тӀаккха аьлар хьабахман, дий хьона, тӀаккха. Вож дийша нах, дий хьона, уж моастагӀий хинна бе дагӀар ма дий вай. Хьажа ма ца, дий хьона, тайпан нах, дий хьона, оаш цар дем, дий хьона. Оаш даккха, оаш дал тхона. Шо цига хьалбаха. Лукъ дӀадеза, аш бехкап, нах башкал яр. Шо мичад? Шо малагӀа, дий хьона, функци выполнять деш да тӀаккха? Къаман гӀулакх. МалагӀа къаман гӀулакх да укхаза, дий хьона, глава вагӀаш, парламент е, правительство е? Шо малагӀа гӀулакхаш Ӏалашде Ӏохайшад цига, дий хьона? Государственная власть выполняет свои функции. Ер мара мичача, дий хьона, да дезар? Е мотт мийлаш да дезар? Адамашта юкъера хӀама ма дий оаш леладеш дар. Цу паччахьо, царех деддац оаха Ӏохайша, цу тӀехьа, дий хьона, цу нохчашца хӀирасара гонахьара гӀулакх ма дий вай леладе дезар? Дов хуле дов дӀадаккха. Шов хуле шов дӀадаккха. Самой активной живой позицией, дий хьона, цу гӀулакха шо ма дарий хила деза. Укх наькъа шо ма дий, дий хьона, эггара хьалдала деза. Дауда цу Мухьаммада къамаьл хьадеш йолаш, дий хьона, шо ма дарий, дий хьона. Ӏохайша, дий хьона, ер лаьрхӀа шо хӀама дац, укх метте, укх нахе ба. Шоана, дий хьона, да ца дезаре, да дезар, да дезац яхаш багӀаш болча дага Ӏалаш фу де дий? Тхо, дий хьона, цхьа корта боацаш, цхьа оагӀув йолаш, дий хьона, цхьан даьшта, дий хьона, бӀарга хьакхийна нах да, ер лоалургдолаш хӀама дац. Ер хьаддеш да. Ӏадат да оаха аьлча, хьо, дий хьона, кехат оформлять де мара Ӏохайна вац аьнна. Цхьа саг хьалха ваьнна. Хьадалал хьалдаха фу хьожаргда вай? Бакъдар дезий? Ну, бакъдар дезий хьох шоана тахан? Вай леладаьдий хьо аьнна цӀаккха дагаденадий шоана цу совет тейпов дагӀаш да нах? Саго хаьттадий оаш вӀаший, дий хьона, вай шарӀе даха йиш йолаш дий вай? Мичад, дий хьона, кехаташ мичад, дий хьона, шин шера, ах шера, дий хьона, 60 человек вӀашагӀвелла, организаци вӀашагӀъелла уже, конференци вӀашагӀъелла, комисси, мичад бераш, мичад, дий, дан? ХӀанз хьаэтташ, дий хьона, цу Богатырёв Батыр яхачо, кхаь тайпара кийчдаь кехаташ да, я как-то не помню, цу кехаташ кийчдаь йоах цо. А кийчдаь яхар шу-шу ма даьннадий, вай хьахьокхал, дий хьона, тха баьтӀега хьахьокхал цар. Пак буха хьахьокхал мичад уж? Цу майдан тӀа хьахьокхалий бух аьлча-м, ай, деррига долаш да. Ай, мачат, цӀагӀа да. Ай, хьа хьокхара, а хьанца хьокхаш йолаш дац. Шин шера, ах шера хьагуш йолаш дац, хьагулъяь материал. Ва мича материал еза да хьона годами гулъе езар? Республике уже да хьона, если я не ошибаюсь, уже достаточно серьёзный срок да хьона, 30 шу да, чтобы годами собирать этот материал. Где-то оснований должно быть достаточно. Почему у этой Лейлы Арабхановой, она историк у нас, по-моему, я в дни митинга, я с тех пор, как увидел её ролик, меня не оставляли сомнения и уверены, что что-то не так в датском королевстве. Вай мел дувцаш дар. ХӀана аьлча, хьадувла Ӏоховш да хьона, аз да хьона доказать да шоана. Сона хьа а даьхкача, хьа доказать дел да хьона, ер дац аьнна, сога йиц, я да шоана каьхаташ. Вай венна фу каьхаташ да хьона, вай аьнна дӀатӀавоалача. Вай историк ба яхача, аьнна, дӀатӀавоалача, аз хий доацаш саг я. Это не аргумент. И я сказал, это не аргумент человека, который называет себя историком и учёным. Когда перед тобой сидит тоже учёный и говорит: «Еришна». Вай собственный цӀагӀа да хьона, вай да хьона, вай Ӏилманча сагана да хьона, из доказать де мишта даьд вай? Из доказать де могаш дац вай. Давайте сперва себе докажем, что мы правы. Хаьттадий оаш, аьннадий оаш, ха безам хам бийшан. Хам мотташ вац. Совет тайп. Вы заняли определённую позицию, которая в русской культуре называется «собака на сене». Ни себе, ни вам. Вы держите, так сказать, позицию. Кого вы ждёте, что вы хотите, мы только догадываться можем. Но ясно одно, то, что вы сказали открыто. Укх мехка да хьона тхо мара къамаьл де йиш йолаш дац, а тхо да хьона, мичара да хьона, с Константинополя да хьона, Царьградского дворца да хьона, с византийского, так сказать, двора, цхьа да хьона указанеш хьаяллалца хӀама ала йиш йолаш дац. Вай иштта паргӀатдац, оаш яхар дий, шоана бӀарахьежий. Шо кхы гаьна даьнна да хьона, оаш хетташ тайпара да хьона, аьле хеташ дац, шоана бакъдар дезий. Чтоб шимал дола хӀама шух тийша дича дата. Укхаза годами да хьона, хьона гуш долаш ба, никъ техкаш дин да хьона нах. Шоана бӀарахьежий баьгӀаб, укх шин шера, ах шера. Лийца ма бохкий вай нах. Ӏа хетта сабар дергда вай. Царга да дувц вай хӀама да хьона. Царга да вай юн дехар цхьа цхьа мара. Ну, в общем, масса дага Ӏохайша да хьона, хоза да хьона, Ӏаламнах Ӏоховш ба да хьона. В собственном доме разберёмся яхаш, советташ дехар. Да, да, цхьа тосам хӀанз. Но дело в том, что да хьона царга хьежаш йоацаш да хьона, хьажжан дозаш латт гӀулакх. Наш труп уже воняет. ДӀадала деза. А, яхаш. Алит. По каким законам? День ото дня иштта долаш, иштта долаш, даггара да хьона аз ювцаш хьаетташ да хьона, хьона гуш да вӀаши, пӀаьхкалли да, вӀаши де, еза яппараш да хьона, эхь да хьона дуда латт вайнаьха. Вайнаьха къамаш аргда вай, нийса хургда вай. Мишта доху вай? Масса бараш шоана бӀарахьежаш болаш бац. Укхаза да хьона нах ба да хьона, бала болаш, дулларг долаш, дӀадахьал оттаргбола нах ба. И царех да хьона Вот Сираждин, Мусай. При всех разночтениях, так сказать, личностные оценки оставим. И у меня вопросы есть, и ко многим, и ко мне вопросы есть. Ему да хӀама кхаьча метте да хьона, всё это остальное отходит. И личное отходит. ХӀанз цӀена унаьтӀа мара, вӀаши йист цо да хьона, элза хьал йост ходар. ВӀаши. Ма хӀама кхаьча метте фу къамаьл дир? Какие личные вопросы? ДӀахьалха бенна да хьона. ХьатӀаэца хала болаш ба никъ хьатӀаийца, ши саг дӀавахача, царна дегар бар ду цо, саг вац, е къонах вац. Тийша болх ва, ямартло ва, зене ва. Шоай личный дар Ӏаш дола цхьан метте да хьона, укх гӀулакха да хьона зулам де арадаьннараш. Шоай личный дар Ӏа чу тоӀаде. Йита хьаха. Дада ма къестае къам. Я думаю, я заработал это право сказать. Как и многие из тех, кто сегодня с надеждой смотрит на них. И эггара чӀоагӀа дар фуд, миска Ӏахлуш цӀа ва саг. Багор вале, бакъдар мичад цо хьожа, корзагӀа ваьнна, хьала хьежа ва. Туле бош. Мы создали эту атмосферу. Цун дожа къамаьл дит. Шоана дегӀа нагахь санна дегӀа нийсдар дола хӀама. Бахьа дегӀа, хьона дагадоагӀа дегӀа, цу дегӀа круге дегӀа. Шо юстара кхайса дегӀа, чов дегӀа, ца кегаш дагӀа дегӀа, я Париже дегӀа, шоаш лаьтта дагадоагӀа шоана дегӀа. Царех бехк баьккха дегӀа, уж хьанийсбеш, уж дӀадига дегӀа, ца юхавай дегӀа, царца къамаьл хоттаденна дагадоагӀа. Но йист цу хӀу шоаш дагӀар дагадоагӀа, цига ша хьалха ваха шо дегӀа, ца дикан мо цхьана хӀу да вай дегӀа, вай лоаша хала деза вай дегӀа, хала хала е дегӀа, нах чу бехк баьнна, тхо хьажа дехкаш. Цо дегӀа тхога яппараш еш, бадгатар къуреш мара дегӀа, сагу бага хьавоттачу ацаш, сабар дел аьнна. Из затюкать вар, затюкать вай дегӀа, шоаш саг йист хиланца. Эггара новкъа дар со бахьан хьо йист хилар. Хьаняш, ты был визитной карточкой всего хорошего, что было в этом Совете тейпов. И сегодня дегӀа хьо Ӏахо ве, фу йоах хьона, Хазбиева Хьамдой дегӀа, оаха дегӀа, дӀавелла, хьатӀа бахьа ба. Из къамаьл дац. Из хьай тейпан къамаьл, потом де деза, Совет тейпов доагӀар дац. Совету тейпов доагӀар къамаьл дац. Совету тейпов дегӀа хьабийха дегӀа, Муса Сараевна хьавелла оз, хьавелла оз, кӀаьнк, хьавелла. ДӀатохал телефон. Шоана дика хов телефон дӀатехача, Ӏовчар хьаэца белгал хов шоана. Бен даже дегӀа, аз Мухьмад Ӏад оагӀа белгал хов шоана, аз хьаги. Хьали, доазув Ӏаддул, хьал доагӀа тхо мер, саба да, фу ди, фу къамаьл дир, фу угроза йир. Хьай, хьай, муьлхи у кӀаьнко. Яр ньон тайп дулаш дегӀа, тахар къаман вовза вовзаш дегӀа, дика вале, му вале дегӀа, цас дош хьаман тӀа дегӀа, исул вачи дегӀа, хьаякта саг мир хьадалев. Тата хьала даха ньон, лух нахват деш, да шу дегӀа, цар дегӀа, да, укхаза, ян нисдал чмо. Нах муш биъар цар. Даже дегӀа, цунга хьона Рамзан Кадыров хьатӀаийца. Чоттиг дегӀа, шайтӀа дегӀа, кег вавар со аьнча тӀехьа дегӀа. Мегад, андер дам тхан аьнна дегӀа. Чоттиг ца витар. Цар боккха нах бар шоана аз дегӀа. Хьалил дар хьашт доаза да, хьадувцар бу къамаьл да. Хьога сагу ян дац, дебар амел бе ян дегӀа. Оля, хьона хӀама деш тхо да дегӀа, я хьона гужо жа дегӀа. Е кегар нийса безар. Е бала текха безар, я хьан ирли езар. Чоттиг хьамет валя, да вот, да езар вулт. Из да корт. Из ба корт, из да хьакъ. Из да дегӀа, да деза да нийса. Ӏахин. Сквозь зубы цу валаш ду аз къамаьл дегӀа, гу из дегӀа, бахьа. Хьаняш, хьога дац из къамаьл. Хьо дика ховш ва, хьо сона хьеха йиш йолаш ва, хьо хьеха дезаш ва сона. Сона хац хьона ховр. Ты ещё можешь нас учить даже, кӀайна дале корташ, может быть. Так. Волю надо проявить, бахьа духу. Волю проявить, хватит. Сацийта. ГӀалгӀай иман чухьа, къонахчул чухьа дегӀа, хӀама дегӀа, метта деккхат вай дегӀа, сацийта. Мержлеца саг лело гуатта ала деза дегӀа, шо цига дегӀа кег дечар. Шо дегӀа адамий халкъе дашаг долаш дегӀа, кугаш даха деза, саго яхац долаш доацар хӀама да тхоаш. Саго яхац. Алил ха шоаш хьалнуц тоаж яхац. Митинг яь дегӀа, шоаш дегӀа хӀалак хӀама дайтац оаж яхац. Яхац, нийса дайтац. Но хӀамаш да дегӀа, оаш де дезаш, де йиш йолаш. Шоана зулам хургдолаш, баркал хургдолаш. Оаш дукха пайда бе йиш йолаш. Но хьаваш тӀам далц. Шуга ца дайтан де, хьаваш ца долтан де, цу лилча. Дукха хӀамаш да. Дувца дар. Дувца деза да. ХӀанзчул тӀехьа къоастаде деза да вай. Ну, е моттиг, е таханара моттиг. Е моттиг кега я, юха я дегӀа, ухо беркат цугӀа, ер юха хьаца чу даха, ер метта доале, бехк долгар шоана тӀа ба. Шоана тӀа ба бехк. Сага хургбац. Все решения отсюда исходить должны яхар да, вот, из решени дегӀа, ши мара шоана тӀа хургда. Ма де хьашт доацар, ма леладе. Шоана дика, кхоана, из хьона гуш йола решени са еш, из Мусай, из Сираждин, Ӏа дилла укхаза, цига Ӏаддеха дезаш. Цига Ӏаддеха декхар да шоана. Хьадилла укхаза. Арахьа дувца хабар доацаш дий хьона, цӀаван шоана дий хьона, ода, малув я Гуржегара хьавийха, ер Гилани, Хьулхо Гиланигара дий хьона, показани ийял дий хьона, йоахар бахьан долаш дий хьона, оаш цу дилла дий хьона, укхаза шу дӀа ца вехаш. Из ма дора, ма леладар. Царна шоаш леладар да, оаш леладеш, оаш хӀама леладац цига. Вы сегодня занимаете там так со стену декораций. Не занимайте. Шун кара да дий хьона, в конце концов, фу хьаран. Ӏаддеха тхо. Ӏавеха Сираждин, Ӏавеха Муса, Ӏавел укхаза. Ва шоаш долхаш, цар хьадувцарах шоаш дагабаьннаб уж. Но я не знаю. Алаш, ара даьннадар, иштта даьннадар. Фу хилац цига, мала хилац цига. Дерт хӀанз дагаденна далар хӀама дацар. Тхо укхаза дий хьона, эрна гулденна мишта да, Совет тейпов, оаш шоай хана, оаш вӀашагӀъелла структура мийир. Ур лехар мара закон хила йиш яц. Хьалур укхаза. Хьавел дий хьона, юстахьа ца вагӀаш дий хьона, хьо хьавур, хьо хьавур, хьадилла укхаза. Ӏа сабар де. Еш безаш бац, Ӏа сабар де. Ан цӀа да ала деза. Укх юкъе барт хургбоацаш дий хьона, цунга хаьхийна вагӀачунга цӀа да ала деза. Бахьаудин. Вайна хьанчул тӀехьа фу тӀакхоачаш да хац, тӀакхоачаш да хац. ХьатӀайоагӀар лирхӀа я. Ер мичахьа чукхоачаш да хац. Наоборот, тахан барт бе. Цхьа да а волаш. Из мисал кегийна латте, по крайней мере, бараш букъа дий хьона, вӀашка латта безаш дий хьона. Ситуация. Е кара берза баьнна, харц дика тӀолдайна, хьаарабаьнна, хьахам болаш бола нах, тхо мара хургдац аьнна хетар, из гаьна да. Из гаьна да. Из тха гӀалат да. Дунен царна дагабоацаш, из тийша болчарна ца боалаш ца ховш, из майдан царна дӀаенна тха ба бехк. Оаха уж дергдоацандаь хетадац тхона, уж дергда аьнна цар. Но царна уллув ваьнна дий хьона, тхона из дий хьона, кӀезига белта дий хьона, тийша болчарга баьккха тха шу новкъост ийжа. Цар мара ер лелоргдац яхар гаьна да. Даьла гӀозалур да-кх. Иштта низ дий хьона, вай юкъе хам баларе дий хьона, бакъдола хӀама юхатоха. Ер иштта харцахьа чугӀоргдацар. Цудухьа дий хьона кӀезига уйла е оаш. Тахан шоана лайча, шоаш долча халахана, масбажа хьаде еза, шоай боарал хийца-хийца, из боахама моттиг хийца-хийца, нах башаш, къам дашаш дий хьона, цхьа центр хинна дий хьона, дӀагӀоргда. Но хургдац, цига шоана хьалха баьнна дирижёр деррига мара яхар мара хургдац яхе, тӀаккха дий хьона, шоаш дахаш даха. Оаха тхоай моттиг дий хьона кхаь-кхаьхьай, дӀа а кхухьаргья. Тахан тӀехьа дий хьона, да сийсара тӀехьа вӀашагӀбеттар дий хьона, шо харц да, еш мара хила йиш яц яхаш. Вай даьннел вай, орцагӀбаьннараш. Е харцахьа чу ца дохийташ. Юха наькъа дий хьона, юхьиг хӀанз хьалаьцача тайпара. Духьале ца еш. Шоай ди бале. Шоашта дега дий хьона, хӀама бала шоаш кхийре. Е харцо йита-йита. Цу нийсача новкъа дий хьона, цу нийсача хӀаман тӀа орцагӀбаьнна, цу гешт нахага тӀехьа отт. Массавар отта веза вай. Маша тӀа дикача хӀаман тӀа дий хьона. Арабаьнна нах ба уж, цар хӀама мича йоах? Олчар мича йоах? Е яппараш, е юкъе дий хьона. Оттар латтар да, из тоам дий хьона, укх сахьат харцахьа балар дий хьона, соцабе ва йоах цар. Цхьаккха оагӀора дий хьона, кхоане уйла йолаш вола саг. Уйла ма езий, уж нохчий моастагӀа бац, мишта даха доах. Уж нохчий моастагӀий баь дий хьона, шу цхьа уж бар Ӏахайча шу тӀехьа вокхар ловргда моттий вай? Шоана хетташ тайпара масса бола гӀалгӀай бий хьо шоана, шо бахьан долаш дий хьона. ХӀанз оаш дувцаре, оаш лерхӀам бе, оаш лерхӀам бе долаш хӀаман тӀа. Цар фу шу хоадда хьаховш. Дера бац. Но опять же это раскол внутри. Опять отсутствие цхьоагӀо. ТӀаккха мишта долх вай? ФуннагӀа моллагӀа хинна дале, цхьа мотт бувцаш, цхьан къаман дегӀана, уж мара кхы гӀончий саг бучу вай укх мехка? ХӀана гӀерт вай дегӀо? Царна юкъе дукха нах ма бохкий вай дог лазаш? Вайцара вошал дезаш. ХӀана аьлча вай дӀа вайна юкъера? Вайна юкъера дӀаехараш дегӀана, вай дегӀана моцарчун дегӀ кхычар дӀакхета дезий, хьалкхета дезий, керастах дӀакхета дезий яхаш багӀаш ба тахан. Цар каша хиларга. Цар кашан дакъа вошал царга. Шел эхь ца хезаш, мегаш къамаьл мишта дайт вай? Безответственность оал цох асхьаш. Есть такая позиция. Безответственность, которая завтра может прийти к очень тяжёлым последствиям. Но из последствий хьаэттачул тӀехьагӀа мичахьара доагӀаргдар уж аьлча, Даьла возалора дегӀана, из адрес шуга доагӀаргдац аьнна шоана хете, вы ошибаетесь. Одно спасение и для нас, и для вас. Истина. И не только истина, она далеко. Только дорога, только усилия к постижению этой истины. Цу бакъдолчун тӀакхача, тӀакхача вай ца гӀертий? Бусалба наха юкъе дегӀана, машар хилбаларах дегӀана, барт хилбаларах дегӀана, ши хӀама лорур ца дой, вай декъаза даьннад. Тахан дац вай паргӀата даьнна, но доагӀаш дола настоящий гургья вайна. Вайна вежарий дукха дайнад, вайл дукхагӀа дайнад царна. Поэтому царна машар дукхагӀа беций. Огромное количество населения там, и никто и не ведает, и не знал по факту. Вай цу митинге латташ неделями, уж нах, дукхагӀа бола нах, ва фу лаьтта цар дувцар яхаш, ещё не были в курсе. Так. Оставьте, дийшача наха, кхычар къоастаде деза, вайна юкъера хӀамаш дита-дита, е вӀаши тӀехьекхаш йола нувхаш, е хьунгаш дола сардамаш, е бӀеха хӀамаш, е тӀакхолламаш, е гӀийбаташ вай соцадой, укх сахьате ийрча доагӀаш латт вай. Аз хала далар яхаш уйла е еза оаш. Цу гӀулакха сагота хила деза шо. Шо хила деза сагота тахан, Ӏилма, Ӏалам нах вӀаши бекъабенна хӀана ба? Бахьадин. Из дар хьона эггара чӀоагӀа вайна тахан атӀаш латтар из да хьона вайна. Вай ала деза, вай муфтийга ала деза вай, е нах, селхан хьабирг доаккхаш хьабола ба новкъостий, из лаьтталга из къовсам бахьан долаш, ийхадале из Евкуров бахьан долаш, лаьтта бахьан долаш хӀама дар цига. Цун юхера моттиг посменно хийца-хийца, цига хьан-хьан баьхаш, довнаш бола нах, масха довни баьха, ва, ваг вац со, Ӏийса-Хьажа. Ӏийса-Хьажийга хазар дезар сона, Ӏийса-Хьажийга хазар дезар сона. Ӏийса-Хьажийга хаттар бакъвар аз, хьо муфтий ва, хьо дӀа а ваха, вийлха, гори этта, уж нах. Со бакъвале, аз къинтӀера доах шо, со къинтӀера довла. Аз ши харц ва шоана, ну ца, аз хьога дӀадаккхар аьнна, уж нах хьа барт боалабе безаш ва хьо. Хьай цӀагӀа, хьай тайпан, хьай цӀен гӀулакх бахьан долаш, Ӏа хинна, лоалахочун цани дегу ца вуташ, вай шоаш саг вац хьо. Хьа хьалаьца моттиг иштта яц, хьа ваха моттиг иштта яц. Аз сога хьаькъал кхоачаш ма да. Аз хьога ала декхар совет тайпов я. ХӀана аьлча, Ӏалам наха юкъе из мисал, цу тӀом латташ, бекъабенна, хӀама леладаь дац гӀалгӀашта юкъе. Аз хӀама теркал деза Ӏа. ХӀана аьлча, хьо валаш баьр, хьан гулдо хӀама, юкъе юкъ йолаш хӀанз противоречия были. Но аз гаьна даьнна латташ хӀама дац. Ус волчи то, та тей, вӀаши къинтӀера баьнна, айха хӀу букъаш даьнна. Хотя даже этого я не слышу. Дийша нах очень чӀоагӀа шоай юкъера моттиг лораяьй, адамашка кхоачаш доацаш. Чёрт беху боч. И в силу своего положения хьона е декхар е. Ай, оаш барт ца беш, къамо бе бац барт. Оаш ца бе барт, къаман мишта кхоач кхе барт. Мала цу дом согут хал везар. Я вож бетта ма кхийста бе кегий нах. Я обращался с Москвы письменно. Ну, чё с ним будем, никто не заметил. Но вживую, да, ухожу, я ещё упрашиваю, дим ли ми кегий нах. Барт бит худо, барт бит хун. Шоана юкъера машар беза тхона яхаш. Мала беркат Ӏалаш де гӀерта, оаш из лелдича. Шоай Даьла, пайхамар духьа шоай хьаалсуг. Оаш из леладеш малагӀа иман, малагӀа беркат хургда укх мехка? Мишта хьоахаду бусалба нах баха? Мишта латт жамаӀат дета? Йиса хӀама хий. Даьла, пайхамар духьа уйла е цу хӀамашта. Тхоаш дагадоахк, наха дагадоахк да аз дувцар. Къовлар да аз дувцар шуга. Харц е, бакъ е дий хац сона. Но тхона иштта хет из. Значительная масса людей говорит то, что я говорю вам. Это не в один день обсуждено. Это хьа дувца, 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 хьа, иштта хьалатт хьаэтта хӀама дий. То, что касается дийшача нах, и то, что касается общественного положения. Из нохчашта юкъе, нохчашта гӀалгӀашта юкъе ца латташ ба, цу тӀа миссел наха дагадоагӀаш латт, Ӏаламнаха юкъе беха барт. Латта йиш йоацаш боацаш, нагахьа санна шо наха, шо лоархӀа лоархӀаш, шоана тӀехьа дӀаэтта, дог делаш, ламаз, Ӏибадат кхоачаш е наха, наха лер шоана дезе, е ловргдац наха. Радаьккхадац. Это голос снизу. Цунга ладийгӀар мара гаьна ваьнна вац. Дала низ лулда вайна, иман лулда вайна, сабар лулда вайна. Нийсача новкъа лулда вайна. Дала цаӀ долда вай. Да шайтӀа, ну и вай дар шайтӀа чӀоагӀа хиннад, из доккха хӀама да. Моцагачун, Даьлагара гӀо-новкъостал дийхад цхьан тайпара, цу Дала котдала низ лулба вайна. Даьла ший духьа долда вай. Нийсача новкъа вай мел деш дола хӀама. Бехк ма биллалаш со. Дукха драза къамаьл. Ца воалаш дукха дир. Баркал Даьлагара.